Litra duverta ai frèj furlan. La fòrsa druva ch'a l'ha fàit vòst mond, la fòrsa che milanta sécoj fa a l'ha sgnacà sle ròche dla moren-a ij vataron afoà dla vòstra tèra, con ël midem arbeuj e mai pasià, l'é torna dësviasse ant ël përfond e con un socrolon l'ha fave guèra. Ij piemontèis ancheuj av son dacant. Furlan, a l'é 'dcò nòstra vòstra pen-a. Ancheuj che an mes ai mon e ai caussinass së sta sgatand për gavé ij viv e ij mòrt. Ancheuj ch'a son dësblasse le famije, che tròip a son ëstàit a la seren-a, soj e sperdù con gnanca pì në strass. Ancheuj che fin-a j'euj 'd vòstre masnà l'han dësprendù la gòj, la veuja 'd rije, ciancé për compatì as costuma pa, l'é pa da piemontèis, s'ol j'é na pen-a. I l'eve bzògn ëd gent ch'a fasa 'd fàit, ëd galantòm dzora dij partì, dzora dij vot e 'd tuti ij cadreghin, ch'av fasa arivé tut lòn ch'a s'é dàit, lòn ch'as darà, pì lòn ch'as darà ancora e ch'av ten-a lontan le canaje. Seve 'dcò bon vojàutri a 'rcostituì, seve 'd na rassa ch'a va pa an malora, ch'as tira sù da sola le soe braje. E mi l'hai pa scrivù për compatì, ma për dì a st'Italia 'd balandran, a st'Italia 'd dësdeuit e 'd criasson, a st'Italia an sla broa 'd toché ël fond, d'amprende an umiltà dai nòstri furlan costa gròssa lession ëd dignità ch'a stan dasend ancheuj a tut ël mond, ant ël mostré sò deul sensa brajé, doleuri ma compòst, grand e masnà, fòrt ëd un bagage rich ëd tradission, ëd civiltà, 'd bel deuit, bin anreisà, ch'a-j buta mach an cheur la veuja d'arfé, con un'anvìa sola: resté là. Ai frèj furlan ël rusch a-j fa pa sgiaj. Quand ij ciabòt a l'avran torna ij cop, a-i sarà tut ël temp për arcordé. A l'arvista, furlan, e bon travaj!